On doma. On pas ko si. Pas lobei tongon. Tes. Cara mangakunan pe dong do ma. Anggo somalni kan hita kan mangan kan sonon-sonon do. Jumpa lagi bersama Orang Kampung bersama YCF Team. Kemarin kita sudah upload dayok na binatur na nipanggang. Secara umum, dayok na binatur itu ada hinasumbanya. Kemarin sudah kita tunjukin. Nah, bagaimana cara membuat hinasumba itu? Hari ini saya bersama kameramennya YCF mau bikin video tutorial mambaen hinasumba. Hinasumba ini adalah makanan khas Simalungun yang pada dasarnya dulu ini adalah cara masak yang paling sederhana ketika orang berhasil berburu atau ketika mereka memasak di ladang. Tapi karena memang rasanya sangat enak, akhirnya hinasumba ini menjadi hidangan wajib ketika membuat dayok na binatur versi yang dipanggang. Secara umum, yang biasanya dimasak dengan cara hinasumba adalah daging ayam. Kalau manggang ayam, biasanya itu diambil dari daging dadanya atau bisa juga dari daging babi. Nah, kita bikin video tutorialnya di ladang. Karena memang semua bahan-bahannya gampang didapatkan dan gampang dimasak. Dan ini Immanuel sedang mempersiapkan daging yang akan dipanggang. Karena kita nggak bawa panggangan yang terbuat dari bahan logam, dari kawat, kita ngakalinnya panggang pakai rusuk-rusuk. On ipanggang ma on kinari satongah masak. Anggo masak kuli, lang enak. Hinan kan, Nuel, ra do mata ihasumbat ini. Ra. Dong do deba ma, rosuhan do sidea na matah. Asa demi kesehatan, halani bahat do mana sa sing pitaon. Alih makon na matah on. Dobni ipamasak ma, silang sidea naborit. Dan kita dibantu Christian Tampubolon di bagian pemanggangan. Christian. Jadi naima lobei, parbahat, parotik ni sikam on. Ai kan bingung diri. Jadi sebenarni kan sikam on bahat jenis. Nah. Lang tarbain patokan. Maniun iagak das. Iagak aja nggak mamoroh diri. Makani somalni anggo na somal manjolom sipanganon songonon do ia. Ijolom lah do mana mini botoh ai pastak lah. Baru ai kan. Jadi lucunya kita hari ini kita bikin masakan khas Simalungun. Nah, ya aku sendiri sih yang marga Sinaga. Kita diajarin sama Immanuel, marganya Sembiring. Dan yang manggang ini Christian, marganya Tampubolon. Nah, boi isung na matah do. Nanggon game pe satongah masak dibahen. Halani anggo masak ia sing pinhin na sumpa bita memang gang dukuranni. Oh. Oke. Wah, di ini rumah dunim. Nang sanga sadiki ong pibahni. Ngurang ibain langsung darat mi iri. Tapi aku belum juga hinasumba juta nelegan. Jadi lupa saja ya. Anu baik. Anggo iloppah ia bahat bahanni, dobni iporoh ma. Anggo iporoh ia kan mago ma bahat zat ni daging on. Terus anggo mamburihi do an, mamburihi daging on pe sanggah bagal do iburihi, ulang dob ipotongi. Asa mago kan vitamin. Mago sari-sari ini kan. Iya. Jadi otik da sosonon pedar kita bah. Kita basi dulu bah. Sadi tabasi pangusir lanok on. Mase ma maning lima ti banca kali. Pendapatku mangkon etek-etek ibain. Meresap bumbuni nama tuya pe boi bangakon nang maripon. Sebut weda. Kalau nang maripon rosuhan mangan songonon use. Itu yang manisan dong go tongah masak ini. Wih. Dari siap sonin, agu ma bumbuni. Jadi siap sonin mangagu bumbu ma hita. Jadi sebenarnya anggo pajar hinasumba on singkat dasa. Toki, agu ni. Toki, iagu. Jadi anggo doma songon on, agu hita ma lobei daroh pakon bumbu. Lang. On do, aha do goranni on? Kalapa, kalapa sinao. Sinao. Alani hita, bisa rumon. Lang nilatih hita daroh di parlobei. Masih murah hita manapos daroh. On do be hita manapos daroh. Oh, bukan kalapa ini lebih na agut ini. Iya. Udah pesok kali ini. Iya. Aduh. Anggo isai langsung sing posah daroh on. Alani pakei hita kan hilonni do. Jadi alani hita sukup do hilon nian tumang. Kan daroh nian na cair on lang pala pakei hita. Jadi anggo songon i kan, kan tapos do gori pandaroh ai. Sing dong na hipang be. Ai ma gunani iagu pakon kalapa on. Baru manangkon hita on hujur. Asa dihut daging on gerger. Berarti boi ma na taon hinasumba on makan poyot-poyotni. Alani maningon meresap do. Ibagas. Jadi hinasumba ini, kawan-kawan, bisa kita bilang makanan remas-remas ini. Jadi pastikan tangan kita bersih kalau mau bikin hinasumba. Ulang kedang sisironni, paling on ipastihon do mana. Baru bumbuni on sing pala sada-sada, on sada tiga ma ituang. On, gini sa, asal mau ulang on. Kecuali bawang kan? Ah, alani in, sing haganupan mamakei. Di bawang ini katanya bumbu opsional. Ada orang yang suka pakai bawang, ada orang yang tidak terlalu suka pakai bawang. Maka kadang-kadang kita disajikan bawang ini ditaburin aja di atas atau ditaruh di sampingnya. Udah ada sebenarnya kan. Baru lo kenapa lobei pasal bumbu ini lobei, Nuel? Kan sebenarni makanan masakan i juma do on. Ya. Baru lo kenapa bumbu dari sok kita. Ha. Anggo juma na ha mana? Anggo misalnya i harangan, na ha mana bumbu? Jadi somalni anggo songon i juma di rumah kosong, lang pala sawak bumbu? Boi do matah bumbu aja kan. Boi. Sing mahua. Kasih ma. Lape. Hape lape masuk sikkam. Halo. Jadi anggo mau masuk songon on ia, tak na jabi tak na mamukkah lang masalah. Tak perlu ibaen bunga saptan on, tak perlu, lang masalah. Bunga saptan do ia. Bunga saptan do. Gimana? Ma ai. Baru anggo misalni ma lang tarbaen diri mandapot sikkam, lang. Pahami bang. Boi do hinasumba diri. Boi. Hari kita. Jadi sebenarni ia hayu na masapot, tapi ulang marbau. Tapi anggo boi na buahni sipanganon. Sikkam dong sipanganon buahni. Anggo ai lang hubotoh. Hansa anggo boi, anggo alternatif ia. Anggo alternatif ia na buahni boi ipangan. Ah, buahni boi ipangan. Ada ko beritan. Lang. Jadi anggo idai ia apalagi tarlobih sir ni uhur kan lang boi. Jadi bani on perlu lajari. Betul-betul ada na lang. Anggo ninigan anggo sir ni uhur, ibotoh ho do ai na dob idai pokonna lang sihol isalo be. Anggo na sir ni uhur. Makani somalni idadap. Dong do halak memang ianggoh. Tapi anggo songon ahu parlajari manta idadap do songon on. Anggo domma pas parmalasni songon na somal, pas ma hansa ibaen bumbuni on. Sing rame peran. Aron domma angkon pas hosi. Tes lobei songon. Tes. Ngomong dosa ho. Mau dites. Ah, ngomong orang pas. Tabrik. Eh, itu konten. Tak apa. Ai pe boi, tes tei. Ai tanda ni na pro do on. Idadap hansa, anggo pro ia boi ma idadap. Mantap. Kali ini kita pakai piring yang terbuat dari kayu. Jadi piring ini namanya sapah. Jadi sasintongni, on lang baen hita piring. Ya. Hansa sesuai fungsi, boi do patudos hita pajadi piring, bani piring on. Tapi lang jadi piring, tetap do tong goran ni on sapah. Ah, bahasa Indonesia ni sapah aha? Bahasa Indonesia ni sapah? Sapah. Sapah. Alah, ini bahasa sadongan. Ada bahasa sadongan. Jadi contohnya soal bahasa adaptasi dua. Artini sihol boi terjemahkon hita on piring, piring kayu, sapah on? Lang boi. Sapah, sapah. Ma masisikkam i sapah in. Jadi, mase yakin diri borsih tumang on. Lang dong kuman, lang ra sorlukon diri mangankon. Hansi pe namin anggo ibagas sapah, jarang do ai terjadi. Termasuk homa, anggo ibagas sapah sipanganon, cenderung rupani dokah on basi. Ai do, tapi mase borsihni ia, hita masing kemauan paborsihkon. Jadi sebenarni mangagu on pe somal do homa bani sapah on ibaen. Sing mending udah posisi baru baen dulu. Lang, somalni langsung pe ijon iagu, langsung pe ijon. Holi on idangkon. Oi. Nah, mitra, doyan, Mbak. Jadi cara mangankon on pe dong do homa. Anggo somalni kan hita kan mangan kan sonon-sonon do. Anggo mangan sonon, sonon ai. Gomak. Gomak do. Gol, gol, gol. Bohul. Ai boi ma des baen bagas. Jadi kita sudah selesai membuat hinasumba. Dan kita mau coba sekarang. Jadi katanya makannya harus di Gomak. remas lagi dan dimakan. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan komen di bawah ini supaya kita tahu kekayaan Nusantara apa lagi yang mau kita explore. Jangan lupa juga bagikan ke teman-teman kalian. Bang, anu ma. Nah, sini aduh, orang itu. Bawa sini. Yang dong, itu nang dulu sini. Lagi gede macam berbeda dari itu.